ብምብራቕ ንድሕሪት ከም ዝምለስ ገበሮ። ንቑጽ ምድሪ ከኣ ኾነ፣ እቲ ማያት ከኣ ኣብ ክልተ ተመቐለ፣ ንደቂ እስራኤል ድማ በቲ ንቑጽ ብማእከል ባሕሪ ሓለፉ። እቲ ማይ ከኣ ብየማን ጸጋሞም ከም መንደቕ ደው በለ። ግብጻውያን ድማ፣ ማለት ኩሎም ኣፍራስ ንጉስን ሰረገላታቱን ፈረሰኛታቱን ደድሕሪኦም ገስጊሶም ብማእከል ባሕሪ ሰዓብዎ። ኣጋ ጽባሕ ምስ ኮነ ድማ እግዚኣብሄር ካብቲ ዓንዲ ሓውን ዓንዲ ደመናን ናብ ሰራዊት ግብጻውያን ጠመተ። ንሰራዊት ግብጻውያን ኣሸበሮም። መንኮራኹር ሰረገላታቶም ኣምለቐ፣ መጉዓዝ ከኣ ጸገሞም። ግብጻውያን ድማ እግዚኣብሄር ኣብ ክንዲ ደቂ እስራኤል። እቲ ማይ ናብ ሰፈሩ ተመልሰ። ነቶም ደድሕሪ ደቂ እስራኤል ናብ ባሕሪ ዝሰዓቡ ንሰረገላታትን ንፈረሰኛታትን ንኹሉ ሰራዊት ንጉስን ድማ ደፊኖም፣ ካብኦም ሓደ እኳ ኣይተረፈን። ደቂ እስራኤል ግን ብማእከል ባሕሪ ብንቑጽ ምድሪ ሓለፉ። እቲ ማያት ከኣ ብየማን ጸጋሞም ከም መንደቕ ኮነሎም። በታ መዓልቲ እቲኣ እግዚኣብሄር ንደቂ እስራኤል ካብ ኢድ ግብጻውያን ኣድሓኖም። ደቂ እስራኤል ድማ ሬሳታት ግብጻውያን ኣብ ገምገም ባሕሪ ረኣዩ። ደቂ እስራኤል ነቲ እግዚኣብሄር ኣብ ልዕሊ ግብጻውያን ዝገበሮ ዓቢ ሓይሊ ምስ ረኣዩ፣ ንእግዚኣብሄር ፈርሕዎ፣ ብእግዚኣብሄር ብባርያኡ ሙሴን ድማ ኣመኑ። ኦሪት ዘጸኣት ምዕራፍ 15 ካብ ፍቕዲ 1። ሽዑ ሙሴን ደቂ እስራኤልን ንእግዚኣብሄር እዚ ዝስዕብ መዝሙር ዘምሩሉ፣ እግዚኣብሄር ኣዝዩ ልዑል ስለ ዝኾነ ክዝምረሉ እየ። ንፈረስን ፈረሰኛን ናብ ባሕሪ ደርበዮም፣ እግዚኣብሄር ሓይለይ እዩ፣ ኣነ ኸኣ ክዝምረሉ እየ። ንሱ ምድሓነይ ኮነ፣ ንሱ ኣምላኸይ ስለ ዝኾነ ከኽብሮ እየ። ኣምላኽ ኣቦይ እዩ እሞ ልዑል ከብሎ እየ። እግዚኣብሄር ተዋጋኣይ እዩ፣ ስሙ ኸኣ እግዚኣብሄር እዩ። ንሰረገላታት ንጉስን ሰራዊቱን ናብ ባሕሪ ደርበዮም። እቶም ሕሩያት ሓለቓታቱ ኣብ ባሕሪ ኤርትራ ጠሓሉ። ዓሚቕ ባሕሪ ኸደኖም፣ ከም እምኒ ናብ ውሽጢ ጠሓሉ። ጎይታ የማነይትኻ ብሓይላ ከበረት። ጎይታ የማነይትኻ ንጸላኢ ቀጥቀጠቶ። ንዝቃወሙኻ ብዕብየት ግርማኻ ገልበጥካዮም። ቁጥዓኻ ፈኖኻ፣ ከም ሓሰር በልዖም። ብትንፋስካ ማያት ተኾመረ። ብማዕበል ዝናወጽ ማይ ከኣ ከም መንደቕ ደው በለ። ማይ መዓሙቕ ድማ ኣብ ማእከል ባሕሪ ረግአ። እቲ ጸላኢ ገስጊሰ ክረኽቦ፣ ምርኮ ክመቅል፣ ብሃብታም ክጸግብ እየ፣ ሰይፊ መሊሐ ክውድኦም እየ እናበለ ተመክሐ። ኡፍ በልካ፣ ባሕሪ ድማ ኣገልበቦም። ከም ዓረር ኣብ ብርቱዕ ማያት ጠሓሉ። ኦ እግዚኣብሄር፣ ኣብ መንጎ ኣማልኽቲ ከማኻ ዝበለ መን ኣሎ? ብቕድስና ከማኻ ዝኸበረ፣ ብግርማ ከማኻ ዝተፈርሐ ገባር ተኣምራት መን እዩ? የማነይቲ ኢድካ ዘርጋሕካ፣ ምድሪ ወሓጠቶም። ነቶም ዝተበጀኻዮም ህዝቢ ብዘይጠልም ፍቕርኻ መራሕካዮም። ብሓይልኻ ናብ ቅዱስ ማሕደርካ ኣብጻሕካዮም። ህዝብታት ሰሚዖም ተንበድበዱ፣ ንህዝቢ ፍልስጥኤም ጭንቀት ሓዞም፣ መኳንንቲ ኤዶም ተሸበሩ፣ ንመራሕቲ ሞኣብ ራዕዲ ሓዞም፣ ህዝቢ ከነኣን ኩሎም መኸኹ። ኦ እግዚኣብሄር፣ ህዝብኻ ክሳብ ዝሓልፍ፣ እቲ ዝተበጀኻዮ ህዝቢ ክሳዕ ዝሓልፍ፣ ስምባድን ፍርሃትን ወደቖም፣ ብሓይሊ ቅልጽምካ ከም እምኒ ትም በሉ። ኦ እግዚኣብሄር፣ ናብቲ ማሕደርካ ክኸውን ዝደለኻዮ ቦታ፣ ጎይታይ፣ ናብቲ ኣእዳውካ ዘዳለውኦ መቕደስ፣ ኣብቲ ርስትኻ ዝኾነ እምባ ኣእቲኻ ክትተኽሎም ኢኻ። እግዚኣብሄር ንዘለኣለም ንጉስ እዩ። ሃይማኖተ ኣበው ይቤ ቅዱስ ባስልዮስ ሊቀ ጳጳሳት፣ ሊቀ ጳጳሳት ዘአንጾኪያ ውስተ ጦማረ መልእክቱ ኀበ ቅዱስ ማሪ ቆዝሞስ ሊቀ ጳጳሳት ዘእለ እስክንድርያ። ነአምን ወንትአመን ከመ ዝንቱ ተወልደ እምአብ ቅድመ ዘእንበለ መዋዕል ወኢሕማም ዘርሑቅ እምኵሉ ዘመን ወፍልጠት። ወበደኃሪ መዋዕል በእንተ መድኃኒትነ ወሐድሶ ፍጥረትነ ወሚጠትነ ኀበ ዘኮነ ቅድመ ተሰብአ ወተሠገወ እመንፈስ ቅዱስ ወእማርያም ድንግል ንጽሕት። እስመ ሶበ ይቤላ ገብርኤል ሊቀ መላእክት፣ ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ፣ ነአምን ከመ ቃል ኀደረ ውስቴታ ወተሠገወ እምኔሃ ፍጡነ ከመ ቅጽበተ ዓይን ወዘኢይተረጐም ወዘከመ ለሊሁ የአምር ኀደረ ውስተ ከርሠ ድንግል። ወኢተፈልጠ ተዋሕዶተ መለኮት ወኢይትከፈል በትስብእቱ ለዋሕድ። አሐዱ ውእቱ ቃል አመ ተሠገወ ወእምቅድመ ዓለም አሐዱ ውእቱ መንፈስ ዘእንበለ ሥጋ ከመ አብ ወመንፈስ ቅዱስ። ወበደኃሪ መዋዕል ሶበ ተሰብአ በእንተ መድኃኒትነ ኢኮነ መንፈሰ ዘከመ ኮነ እምቅድመ ትስጉት፣ አላ አሐዱ ውእቱ እምክልኤቱ መለኮት ወትስብእት ወእሙንቱኒ ፍጹማን በዘዚአሆሙ። ወዘቦቱ ሂ ኢኮነ ካልአ እምዘነበረ ቦቱ ቅድመ መንፈስ ወባሕቱ ጸንዐ በዘዚአሁ ህላዌ ዘከመ ቀዳሚ አመ ተወክፈ ተዋሕዶተ በሥጋ ወኮነ ሰብአ በእንቲአነ። ወከመ ባቲ ለነፍስ ነባቢት ጽንዕ እንዘ ይእቲ ትትወሐድ ምስለ ሥጋ ወኢትገድፍ እምኔሃ መንፈስናሃ ለህላዌ እንተ ኢኮነ ሥጋ፣ አላ በዕሪና እንዘ ጽኑዓን ክልኤቱ ኅቡረ በህላዌሆሙ ኮኑ አሐደ ህላዌ፣ ኮኑ አሐደ ህላዌ ወአሐደ አካለ ወአሐደ ብእሴ ፍጹመ። ወከማሁ ወልደ እግዚአብሔርሂ ቀዳማዊ ዘተዋሐደ በሥጋ ዘውእቱ መትሕተ መዋዕል በአሐዱ አካል እንበለ ውላጤ። ወለውእቱሂ ሥጋ ቦቱ ነፍስ ነባቢት ወለባዊት ወተሰምየ አማኑኤልሃ ዘበትርጓሜሁ እግዚአብሔር አምላክነ ምስሌነ፣ እንዘ አሐዱ ገጽ ወአሐዱ አካል ወአሐዱ ህላዌ ሥግው እንበለ ውላጤ ወኢቱስሕት። ወዘኮነ እምኔሆሙ ተዋሕዶ ዘኢይተረጐም ወዘኢይትነገር። ዘሰ ይደልዎ ቱሳሔ ዘበርትዕ እማንቱ ሥጋ ርጡባት ወእማንቱኒ ነኪራት እምህላዌ ዘአልቦቱ ሥጋ። ወዓዲ ኢይትከፈል ኀበ ክልኤቱ ህላውያት እምድኅረ ተዋሕዶ። እስመ ለምንታዌ፣ እስመ ለምንታዌ አእተታ ተዋሕዶ ወተዋሕዶኒ ያግሕሥ ኵነኔሁ ለምንታዌ እስመ ውእቱ ተዋሕዶ አካላዊ ዘኢይትከፈል። ወመኑ ዘይሔሊ ከመ ውእቱ ግብር ጽዱቅ ተናግሮ ከመ ይትወለጥ እግዚአብሔር ቃል ዘኢኮነ ፍጡረ ኀበ ሥጋ፣ ወሥጋሂ ዓዲ ዘነሥኦ እምቅድስት ድንግል ዘይትዔረየነ በህላዌሁ ፈለሰ እምህላዌሁ ኀበ ህላዌ መለኮት። ወአኮ ዘከመ ኮነ በትሩ ለሙሴ አርዌ ምድር ወማየ አርዌ ምድር ወማየ ተከዚኒ ደመ ወብርሃነ ግብጽኒ ጽልመተ። ወከማሁ አኮ ዘተወለጠ ቃለ እግዚአብሔር ኀበ ህላዌ እጓለ እመ ሕያው። እስመ እሉሰ ፍጡራን እሙንቱ ወእሙራን በክዋኔ ወመትሕተ ዘመን። ወበእንተዝ ረከቦሙ ውላጤ ወህላዌ መለኮትሰ ጽኑዕ ውእቱ። ወይሄሉ ዘልፈ እንበለ ማኅለቅት ወኢይትገመር ወኢይረክቦ ውላጤ ወኢሚጠት። ወለእመ ኮነ አርአያ ክህነት በእደዊሆሙ ለነቢያት በከመ ተብህለ በአፈ ሆሴዕ ነቢይ ወባሕቱ አርአያሰ ኢኮነ ተውላጠ ህላዌ አላ ትምህርቱ ያበጽሕ ኀበ መስፈርተ ጽድቅ። ወበእንተ ዝንቱ ይቤ ሕዝቅኤል ነቢይ እስመ ዝንቱ አርአያ አምሳለ ስብሐተ እግዚአብሔር። ያዔውቅ እስመ አምሳል ዘስብሐተ እግዚአብሔር ውእቱ ወአኮ ውላጤ ወኢሚጠት። ወኀልዮሰ አምሳል ከንቱ በምትሐት ሕስው ርሑቅ ውእቱ እምትስብእተ ቃለ እግዚአብሔር። ወዘንተ ንባበ መሀረነ ጳውሎስ ዘኮነ ክርስቶስ ይነብብ በልሳኑ እንዘ ይሰብክ ዝኩ ውእቱ አርአያሁ ለእግዚአብሔር እንዘ ይብል አኮ ሀይዶ ዘኮነ እግዚአብሔር አላ አትሒቶ ርእሶ ወነሢኦ አርአያ ገብር። ወነሥአ አርአያ ገብር። በከመ ውእቱ አምሳሊሁ ለእግዚአብሔር በመለኮት ወለሊሁኒ እግዚአብሔር ውእቱ አኮ በምትሐት ወአምሳል ከንቱ ዘአልቦቱ አካል ከማሁ አመሂ ተሠገወ ወተሰብአ ህላዌ መለኮት እሙነ ወአመ ተዋሐደ በሥጋ ወአመ ተዋሐደ በሥጋ ዘቦቱ ነፍስ ነባቢት ወለባዊት ተዋሕዶ አካላዊ ወተዋሐደ ውእቱ ዘክልኤሆሙ ኅቡረ። ወበእንተዝ ሰመዮ ጳውሎስ አርአያሁ ለእግዚአብሔር ዘዘዚአሁ ህላዌ መለኮት ወበትሕትና ትስብእቱሂ ዘተወክፎ በፈቃዱ ወአኮ በኀልዮ አላ ዘበጽድቅ ለሊሁ እግዚአብሔር ቃል ኮነ ሰብአ ዘእንበለ ውላጤ ነሥአ ሥጋነ አመ ተዋሐደ ቦቱ በከርሠ ድንግል ቅድስት ወተወክፈ ፍጻሜ ፅንስ ወልደት ዘበአማን አመ ኀልቀ ወተፈጸመ መዋዕሊሃ ከመ ትለድ በከመ ሰበከ ወንጌል። ወልደቱኒ ኮነ ብርሃነ። ወልደቱኒ ኮነ ብርሃነ መድኃኒትነ አሜሃ አመርዎ መላእክት ወኮንዎ ስምዐ በኀበ ኖሎት ከመ ውእቱ ይከውን ፍሥሓ ዐቢየ ለኵሉ ዓለም። ወኵሎ ግብረ ህላዌነ ዘፈቃድ እንተ አልባቲ ሐሜት ተዐገሠ በሥርዓት መድኃኒነ እንተ ባቲ ተመሰለ ኪያነ ዘእንበለ ኃጢአት አመ ጸውዐ ኀቤሁ ከመ አምላክ ዘተዋሐደ ቦቱ ወአመ ከመ ሰብእ በሥጋ ወአመ ከመ ሰብእ በሥጋ ዚአሁ ተወክፈ ሕማማተ እስመ ለሊሁ ፈጸመ ጽድቀ ተሰብኦ ዘውእቱ ረኃብ ወጽምእ ወንዋም ወድካም እምሐዊረ ፍኖት መከራ ወስቅለት። በረከቱ ለዝንቱ መምህር ምስሌነ ለዓለመ ዓለም። ወበዛቲ ዕለት ካዕበ አፈድፈዱ ምክረ ላዕለ እግዚእነ ማኅበረ አይሁድ ከመ ይቅትልዎ። ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም። ማርያም ሠናይት አዘክሪ ምሕረተ ዘበሰ ታክሪ። በሰላመ ገብርኤል ማርያም ሰላም ለኪ፣ ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ፣ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ፣ ቡርክት እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ።